ก็ขอยกมือสิบนิ้ว กราบนบนอบน้อม ยังพระติรัตนแก้วเจ้าตังสามประก๋าน อันมีพระพุทธเจ้า พระสัทธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า อันเป๋นสรณะตี้เปิ้งตี้เคารพนับถืออันสูงสุดในจีวิต ขอกราบคารวะแตบไต้ไหว้สาปารมีธรรม พระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิก๋าน ภิกขุสงฆ์องค์เณรจุ๊ต๋นจุ๊องค์ โดยความเคารพ ขอเจริญสุขเจริญปอน ป้อออกแม่ออก ศรัทธานาบุญสันนิบาตต้านเข้า จุ๊หนุ่มเฒ่าจายญิง ขอน้อมต้อนฮับทุกท่านเข้าสู่รายก๋าน มรดกธรรมกำเมือง และสาระธรรมกำเมือง ตางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรม คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรม คลื่นวิทยุสีขาวเปื้อจาวประชา คลื่นวิทยุสารปีปริยัติศึกษา ซึ่งส่งสัญญาณออกอากาศพร้อมกั๋น ตางสถานีวิทยุ คลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ของวัดฝายหิน โดยเมตตาต้านเจ้าอาจ๋ารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ต้านเจ้าอาวาสวัดฝายหิน ผู้อำนวยก๋านสถานี และผู้ควบคุมเทคนิคก๋านกระจายเสียง สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา และจริยธรรม ในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเตพ ในเมตตาป้อครูวัลลภ นามวงศ์พรหม ผู้อำนวยก๋านสถานี ต้านเจ้าอาจ๋ารย์พระมหาประสิทธิ์ ผู้ควบคุมเทคนิคก๋านกระจายเสียง สถานีวิทยุคลื่นสีขาวเปื้อจาวประชา ในเมตตาของต้านอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ร่วมกับผู้อำนวยก๋านสถานีวิทยุในเครือข่ายทุกๆสถานี ตั้งแต่เจียงใหม่ ละปูน ลำปาง ไปจ๋นเถิงเมืองแป้ เมืองน่าน สถานีวิทยุคลื่นสารปีปริยัติศึกษา ในเมตตาของหลวงป้อต้านพระครู สาธรกิจโกศล หลวงป้อเจ้าคณะอำเภอสารปี ต้านเจ้าอาจ๋ารย์พระครูวิมลภูริพัฒน์ ต้านเลขานุก๋าน ผู้อำนวยก๋านสถานีวิทยุของคลื่นสารปีปริยัติศึกษา และวิทยุชุมชนทุกๆสถานี ตี้ได้เมตตาถวายเวลา พร้อมกั๋นนี้ก็ขอยกมือสิบนิ้ว กราบถวายก๋านต้อนฮับและเจริญปอนต้อนฮับ ป้อแม่ครูบาอาจ๋ารย์ พระเจ้าพระสงฆ์องค์เณร ตลอดจ๋นญาติโยมศรัทธาตี้ได้เข้ามาติดต๋าม ฮับชมฮับฟัง ตึงภาพและเสียงก๋านไลฟ์สด ตางหน้าจอเฟซบุ๊กไลฟ์ของวัดวังสิงห์คำ ตางเพจของมรดกธรรมล้านนา และก็ตางเฟซบุ๊กของต้านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจก็ดี เฟซบุ๊กของคลื่นธรรมะสีขาว ตลอดจ๋นเฟซบุ๊กของครูบาอาจ๋ารย์และญาติโยมเนาะ ตี้ได้เข้ามาแล้ว ก็ได้กดแชร์ กดลิงก์ กดไลก์รายก๋านนี้ไปยังกลุ่มเปื้อนๆของทุกๆท่านตวย รายก๋านนี้ ดำเนินโดยเกล้ากระผมอาตมภาพพระครูวิสิฐศีลาภรณ์ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเจียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำ ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ หรือตุ๊ลุงในวัง นำรายก๋านนี้มาปบปะกับทุกท่าน ตั้งแต่เวลานี้เป๋นต้นไป ปะกั๋นวันนี้ก็เป๋นวันพระวันศีล อันเป๋นวันพระวันศีลตี้สองของก๋านเข้าพรรษาแล้ว วันเวลาผ่านป๊นไปด้วยความรวดเร็ว พุทธองค์ได้ตรัสเตื๋อน ตรัสถามเฮาต้านตังหลายว่า วันคืนล่วงไป ล่วงไป บัดนี้เราตังหลายก๋ำลังทำอะไรกั๋นอยู่ เนี่ย ถามตั๋วเก่าตึงวันตึงวันเนาะ กำเดียวก็หมด กำเดียวก็เสี้ยงไปวัน ทุกวันพระวันศีล ก่อนตี้จะได้ดำเนินรายการฟังเทศน์ฟังธรรม เจิญจวนสาธุชนญาติโยมเนอะ บางท่านก็จะไปวัดไปวา ไปทำบุญสุนตานสร้างบารมีธรรม บางท่านก็อยู่บ้านอยู่จอง ดังนั้นโอกาสนี้เจิญจวนเฮาเจ้าข้าตังหลาย ร่วมกั๋นไหว้พระนบธรรมเข้าเฝ้า องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า เข้าเฝ้าสมเด็จป้อเฮาก่อนเนาะ แล้วกระเดี่ยวก็ก้อยมาฟังน้ำฟังธรรมและสาระต่างๆ กั๋นต่อไป เจิญเนอะ ตั้งอกตั้งใจ๋ไหว้พระนบธรรมเข้าเฝ้าสมเด็จป้อพร้อมกั๋น ณ โอกาสบัดนี้ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. วันนี้วันพระวันศีล ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เข้าเฝ้าสมเด็จป้อ กราบไหว้พระนบธรรมกั๋นแล้ว ต๋อนนี้ไป อี่ป้ออี่แม่ตี้อยู่ตังบ้านตังจองก็ดีเน่อ ตลอดจ๋นตี้อยู่ตังวัดตังวา บางทีบางเตื้อก็ครูบาอาจ๋ารย์ เปิดหอกระจายข่าว เปิดเสียงต๋ามสาย ในวัดในวา ในบ้านในจอง ต๋อนนี้ก็เจิญทุกท่าน ตั้งจิตตั้งใจ๋วันพระวันศีล สมาทานฮับศีลโดยพร้อมกั๋นเน่อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. จุ่มอกเย็นใจ๋ ได้ไหว้พระนบธรรม ได้น้อมนำเอาหลักธรรมกำสอน ตลอดจ๋นได้สมาทานฮับศีล เปื้อนำไปใจ๊ในก๋านดำเนินชีวิตประจ๋ำวันเน้อ ก็ขอถวายก๋านต้อนฮับ หลวงป้อต้านรองเจ้าคณะอำเภอสันทราย วัดสันทรายมูลเน้อ ต้านพระครูพิพัฒน์ศีลสังวร หลวงป้อได้เข้ามาเป๋นก๋ำลังใจ๋ เจริญปอนต้อนฮับป้อสุวัฒน์ อินใหญ่เน้อ เจริญปอนต้อนฮับคุณโยมสลินทิพย์ บุญเลิศ โยมชนจันทร์ ซ่อนคำ เจริญปอนต้อนฮับ ใผนี่ ปี้หมอมัตนา อำพันธ์ เจริญปอนต้อนฮับปี้อ้ายปฏิวัติ ยาสมุทร โยมสลินทิพย์ บุญเลิศ แล้วก็มีต้าน หัวหน้านึ่ง ต้านสิบเอกปัญญาจารย์ วิจิตรธีรธรรม เปิ้นถอยวิทยุใหม่มา เพราะว่าเครื่องเป๋นหมื่น น้ำมันฟังบ่ทั่ว ก็เลยไปซื้อธานินทร์ วิทยุธานินทร์ ชาแนล A ควรเป๋นลำโพงด้านซ้าย ชาแนล B ควรเป๋นลำโพงด้านขวา คุ้มค่าด้วยธานินทร์ แต่ก่อนเป๋นอันเหรอ น้อมต้อนฮับทุกท่านเข้าสู่รายการเน้อ อันนี้ตางเฟซบุ๊กไลฟ์ ก๋ำลังเข้ามากั๋นอยู่ วันนี้อย่างตี้ได้บอกแต่ต้นรายการ วันพระวันศีล ทุกท่านกลั่นจิตหื้อใส กลั่นใจ๋หื้อสะอาด แล้วก็เป๋นช่วงของฤดูก๋านเข้าพรรษา เป๋นวันพระวันศีลวันตี้ 2 เป๋นวันแฮม 8 ค่ำเน้อ สถิติอย่าหื้อลดลงกั๋นมากเกินไปนะ ศีลแรกวันเข้าพรรษาแต่ละวัดแต่ละวาล้นหลามลงไปจ๋นแผวศาลาปู๊นเนี่ย แต่ละวัดก็ 100-200 วันพระวันศีล ใส่บาตรญาติโยมยามเจ๊าก็ดี มาฟังเตสน์ฟังธรรมยามบ่ายยามขวายก็ดีเน้อ ก็พยายามอย่าละวัดละวา วันนี้ก็สถิติถ้ามันจะลดก็หื้อมันลดสัก 5 สัก 10 ก็ยังดี มันจะลดหวบหาบเน้อ เจิญจวนทุกท่าน และตี้สำคัญตี้ตุ๊ลุงรณรงค์เจิญจวนมาโดยตลอดก็คือ ทุกวันพระทุกวันศีล ถ้าเป๋นไปได้ บ่ติดขัดอันใดก็ปากั๋นเซาะชุดขาว นุ่งขาว ห่มขาว บ่ว่าจะอยู่บ้านอยู่จอง อยู่วัดอยู่วา อยู่ตี้ไหนก็ต๋าม วันนี้ จาวพุทธเฮาขอเมตต๋ากั๋นเหียวันนึ่ง นุ่งขาวห่มขาว บ่ว่าจะเป๋นลูกเล็กเด็กแดง ถ้าเฮาฝึกกั๋นตั้งแต่น้อย อย่างเปิ้นว่าไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่มันดัดยาก ละอ่อนก็จะได้ฮู้ เออ วันพระวันศีล หรือไปหั้นไปนี่ เปิ้นหันเฮานุ่งขาวห่มขาวกั๋น มันก็จะกลืนไปโดยปริยายเนาะ ร่วมกั๋นรณรงค์จ้วยกั๋นฮักษาสืบสานอายุพระพุทธศาสนาเฮา โดยก๋านประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม หมั่นเติมบุญ หมั่นเสริมบุญเฮาเข้าไป บุญกุศลนั้นไซร้จะทำหื้อเฮามีความสุขก๋ายสุขใจ๋ เมื่อจิตใจ๋เฮาสุข สุขภาพจิตกับสุขภาพก๋ายเฮาก็จะดี ถ้าสร้างแต่บาปอกุศลไว้นัก มันก็จะลำบาก หนตางตี้ไปสู่เบื้องพระนิพพานมันบ่ยาก เฮาสร้างของเฮาไป พุทธเจ้าก็ได้ชี้แนะชี้นำบอกตางหื้อเฮา อย่างตี้เปิ้นบอกตี้เฮาสวดสรรเสริญน่ะ ชี้ตางพระนฤพานอันป๊นโศกวิโยคภัย ก๋านตี้เฮาจะป๊นโศกป๊นวิโยคอะหยังต่างๆ เฮาก็ต้องมีศีล มีธรรม ประพฤติปฏิบัติ บางพ่องก็สร้างแต่ตาน แต่บ่มีศีล บุญมันก็ ประโยชน์น่ะ มันก็เกิดได้บ่เต๋มตี้ เหมือนดังตี้เฮาฟังธรรม มหาวิบากกรรมวิบากน่ะ เศรษฐีสร้างบุญกุศล ตานเสี้ยงบ่ฮู้กี่ร้อยกี่ล้านโกฏิ สุดท้ายก็ยังบ่ป๊น ต้องไปตกทุกข์ทรมานในอเวจี เพราะอะหยัง ตานแต่บ่ฮักษาศีล จะต้องควบคู่กั๋นไปเนาะ ศีล สมาธิ ปัญญา นะ ตี้สำคัญก็คือปัญญา ฮู้จักส่องแจ้งสว่างไสว ใจ๊ปัญญาพินิจพิเคราะห์ พิจารณา อันไหนดี อันไหนบ่ดี อันไหนถูก อันไหนบ่ถูก ตุ๊ลุงเน้นย้ำอยู่เสมอว่าในยุคนี้เป๋นยุคโซเชียล เป๋นยุคก๋านสื่อสารตี้มันรวดเร็ว แล้วก็มีตึง AI มีหยังเข้ามาประกอบกั๋นนัก เหมือนดังเมื่อก่อนเฮาจะไปหั้นไปนี่ต้องจอดต้นบ่าขามเจื้อหน้อย ต้นบ่าขามในนี้ก็คือจอดถามเปิ้น วัดนั้นไปตางใด จะไปวัดวังสิงห์คำ ไปตางใดหา มันมีอะหยังก็บอก GPS นำตาง มันมีสิริ กูเตี้ยสิริ สิริอะ เดี๋ยวก็หนตางอยู่ตางหน้าอีก 500 เมตร อีก 1,000 เมตร มันจะบอกหื้อ บ่าเดี่ยวสมหญิงใจ๊ AI บางเตื้อก็ข้อมูลมันก็บ่ตรงนะ เตื้อก็ปาเฮาหลงเข้าป่าพุ้นก็มี สู้เฮาปฏิบัติของเฮา ฮู้ได้เฉพาะตั๋วนั่นน่ะ ฮู้ได้เฉพาะตนน่ะ ดีตี้สุดเนาะ จะไปหั้นไปนี่ก็เตรียมตนเตรียมตั๋ว ฮู้เส้นตาง เตรียมสะปะสะปันพร้อม เช็ครถเช็คลางพร้อม น้ำมันเต๋ม ก็เถิงจุดหมายปลายตางโดยสวัสดิภาพ เหมือนดังเฮาจะไปพระนิพพานนั่น นิพพานมันบ่ไก๋ เฮาก็ต้องเตรียมพร้อม เตรียมอะหยังตุ๊ลุง ก็ต้องเตรียมบุญ ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม เติมบุญเข้าไป เฮาก็จะเถิงจุดหมายปลายตางสุขใจ๋เฮา ก๋านสร้างบุญสร้างบาปก็เหมือนอย่างตี้เปิ้นว่าน่ะ เกลือ เกลือถ้ามันกระสอบนึ่งกับน้ำแก้วเดียว มันก็สู้กั๋นบ่ได้ เก็มปี๋กิ๋นบ่ได้ แต่ถ้าว่าเกลือกระสอบนึ่ง เฮาเอาน้ำเติมเข้าไป หรือว่าไปถอกลงแม่น้ำใหญ่ ไปถอกลงน้ำปิง น้ำทะเล มันก็ละลายความเก็มไป บุญบาปก็ทำกั๋นไปอย่างตี้เปิ้นว่าน่ะ บุญบุญบาปบาปมันสูนกั๋น แต่ว่าพยายามหื้อบุญนักกว่าบาป มันก็จะคละกั๋นไปเนาะ ก็วันนี้เวลาก็ล่วงเลยมานักแก่ละ เข้าสู่หัวใจ๋รายก๋านเสียก่อนเนาะ ฟังพระธรรมเตสนา กำพร้าสุรินทกุมาร ลำดับลำดาขึ้นมาเถิงผูกตี้ 3 ละ ต๋อนตี้แล้วก็มาเถิงตี้พญาสิริมิถิราช สั่งหื้อเสนาอำมาตย์นำปาเอาจันตสามาวดี ไปปล่อย เนื่องจากมีท้องโดยไม่มีพ่อ พญาก็มางืดสังกาว่าลูกเนี่ยสร้างความอับอายขายหน้า แล้วก็ประกอบกับกิจจเสนา หรือเตวทัตกลับจาติมาเกิด ซึ่งเป๋นกู้ปรับกับโพธิสัตว์เจ้าอยู่ละ ก็ยุยงหื้อเอาไปปล่อย ยุยงหื้อเอาไปลอยแป ต๋อนนี้ก็เสนาอำมาตย์ก็นำปาเอาสามาวดี จันตสามาวดีใส่แปป่อย ทีแรกก็บ่มีใผกล้าตี้จะปลด ไอ้หยังก็ สมอ ปลดเจื้อกมัด แต่สุดท้ายนางก็บอก เออ บ่เป๋นหยัง ข้าบ่ถือโต้ษโขดก๋รรมกระตำเวรหยังเน่อ ถือว่ามันเป๋นก๋รรมของข้า สูเจ้าก็ปฏิบัติต๋ามนั้นเต๊อะ จากนั้นเปิ้นก็ป่อยแปตัดแปไหลไป นางจะเป๋นจาใด จะตากรรมจะเป๋นจาใด เรื่องราวจะเป๋นจาใด เจิญทุกท่านติดต๋ามฮับฟัง จัน กำพร้าสุรินทกุมารผูกตี้ 3 ต๋อนตี้ 1 ณ โอกาสบัดนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จันตะสามาวดี รุกขะเตวะเต อะภิวะเตสีติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายน้อยใหญ่ อันนา อันมักใฝ่ตาง บุญสละตานุน เข้าน้ำวัตถุพร่ำสามี ศีลดวงดีแปดห้า ได้ตั้งหน้าฮักษา ภาวนาบ่ขาด มาสันนิบาตถ้าฟังธรรม ยอมือ ต่ำขาบไหว้ จี่ธูปไต้หลายๆ มีใจ๋งามผ่องแผ้ว ฮับศีลแล้วฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำติดต่อ ต๋ามบาทข้อบาลี จาดกมีแต่เก๊า อันนักปราชญ์เจ้า อาจ๋ารย์ ในโบราณแต่ไทย สืบไว้เมินมา ขอป้อออกแม่ออกศรัทธามวลหมู่ จุ่งพร่ำฮู้ดาฟังบัดนี้แด่เต๊อะ จัน ตะสามาวดีราชะโต ส่วนว่านางราชธิดาจันตะสามาวดี กั๋นไหลนาตีกว้างใหญ่ ดังกล่าวไว้หนหลังมา นางก็ไหว้สาขาบไหว้เซิ่งเตปะไทอินตา เตวดามวลหมู่อันฮักษาอยู่ป่าไม้ ผับเสี้ยงไคว่องค์กาว่าเตวสังฆาโย ดูราเตวดาเจ้าอันเป๋นเก๊าฮักษาแม่คงคากว้างใหญ่ ตลาบเสี้ยงไคว่ดงนา ขอคุณนาภายโผด ผู้ข้าหาโต้ษบ่ได้ อันป้อไท้สายต๋าป้อยเคืองกาโขดไหม้ เต้ามีใจ๋เคืองขี่ เหตุข้ามีต๊องใหญ่ทะลงคัพภะได้มีมา อันจักหาป้อไท้กับลูกในไส้บ่มี ป้อยเคืองขี่เจ้นกว่า เอาตั๋วข้ามาไหลกลางน้ำไหลกว้างใหญ่ นางก็ฮ้องไห้ฟายน้ำต๋า แล้วเจียรจากล่าวถ้อยกับลูกน้อยแก่นไท้อันอยู่ในต๊องต๋นว่า อา โอยหนอ บุตราเหย เจ้าแม่นับตั้งแต่เจ้าได้ปฏิส นธิว่าไว้ก๋ำเนิดปาต๋นเกิดปางนี้ก็มาเป๋นตุ๊กข์ขีลำบากต๋ามกรรมหากปาไป ขอลูกไท้บุญมีอดขันตีไว้ถ้าวันปายหน้าเป๋นดี กั๋นบุญมีแล้ว อาศัยเตี้ยงจักได้เจยจม ขออุดมลูกเต้าอย่าโศกเศร้าเคืองกา ขอวิบากแต่ก่อนจุ่งได้ผ่อนวางลา นางโสกาคะคอยริร่ำถ้อยนานา มีน้ำต๋าตกอาบแผ่สะหลาบบ่าปังลงก็มีหันแลนา ตะต๋าในกาละนั้นไส้ก็ยังมีนางหน่อไท้เตวดา อันฮักษาอยู่เฝ้าคมเขตด้าว อาณาในดงนาป่ากว้าง และต๋าตางกงกา มีจื้อว่าเมขลานี หันนางบุญมีนาถไท้ นั่งแปไหลน้ำมา นางเตวดา หันแล้วใจ๋ผ่องแผ้วมนัสสา เหตุจาติก่อนมานั้นไส้ นางเกยได้เป๋นแม่ ได้เลี้ยงแต่หน่อเนา นางจึ่งมาเฝ้าลูกแม่ บ่เว้นแว่คืนวัน นางผายผันผ่อเฝ้าแล้ว เนรมิตข้าวและน้ำ วัตถุพร่ำนานา หื้อนางมาได้ใจ๊ บ่หื้อยากไร้ตกพาน ตังอาหารแผ่นผ้ามีไว้ ถ้าจุอัน แล้วผายผันแปกว้าง ไปจอดจิ่มคังดอนทราย หื้อสบายยังหย่อนต๋ามบุญก่อนนำปา ก็มีหันแลนา ตัสมิงคเน ในขณะนั้นไส้ยังมีเต๊าใหญ่นาคราชา แอ่วมนุษย์สาบเมืองบน มาหันต๋นหน่อเนา และแม่เต๊าเจ้าโปธิญาณ สร้างสมปันไปแก่ทะลมแดดตุ๊กข์ยาก อันพญานาคราชา อันเป๋นปริ วารามารอดแล้วก็เอาทรายแก้วทรายคำ มาหว่านตำพระพายวางเรียงราย บนทรายหาดคือสะอาดงามต๋า เป๋นตี้มายังจอดแห่งเจ้าย อดหน่อเนาสองแม่เต้าโปธิญาณ โดยบุญสมปันแต่ก่อนก็บ่ห่อนหายสูญ มาเกื้อหนุนจาตินี้ก็มีหั้นแลนา ตะมัทธัง ปะกาเสนโต สัตถาอาหะ สัตถาสัพพัญญู ยอดสร้อยหันบาทถ้อยบาลี บทหลังมีไป่แจ้ง พระจิ่งแสงเตสนาว่า อิตังกะตัง ปุญญัง เตจัง อเนกจาตัง ดังนี้ ดูกรา ภิกขุตังหลายหมู่ว่า ญิงจายน้อยใหญ่ หากว่าใผได้กระตำยังบุญกรรมอันใดก็จักได้เสวย บ่กล้าอาจเลยไปนา อันเจ้าหน่อลาโปธิญาณ อตี ตกาลล่วงแล้ว เจ้าหน่อแก้วกุมาร เกิดเป๋นจายผ่านตุ๊กข์ยากแสนลำบากเคืองขีในปุรีกุรุตนคร พระภูธรหน่อเนาอยู่ บ้านเก่าเจ๊นคาเดียว ยามย่างเกี่ยวกวัดไขว่หาเลี้ยงไส้ต๋ามภาพ เถิงฤดูก๋านปี๋ใหม่เวียนขวบไขว่มาจร เจ้าเมืองนคร ตังหลายตังหญิงจายน้อยใหญ่ เอาทรายใส่องค์ไห้พระไพร่ใส่ข่วงแก้วงามเลิศแล้วต๋อต๋นสะเล และลานดีผ่องแผ้วเถิงข่วงแก้วอาราม ส่วนเจ้าต๋นงามหน่อเนา บ่มีเข้าของใจ๊มาตักทรายใส่พระไพร่ ก็กำเอาทรายมาใส่อันยังเก๊าไม้ สะเล และอารามดีผ่องแผ้วดังกล่าวแล้วหนหลัง ผลบุญยังตอบใส่ยามตกหายเอจิขี่มอง ก๋ายเป๋นกองทรายแก้วงามเลิศแล้ว ทรายคำ เข้าของนำใหญ่น้อยหื้อจื้นจ้อยเจยบานสุขสำราญบ่ขาด ตี้บนหาดเกาะทรายก็มีหั้นแลนา ตัสสะ เหตุนั้นไส้คนโลกใต้หญิงจายจุ่งคงขวายอย่าขาด อย่าประมาทยอด ตานแป๋งใจ๋บานจื้นจ้อย แม่นมีน้อยและมากจุ่งบริจาคต๋ามมี แม่นคนขี้ยากไร้มาอยู่ใกล้วอนขอ อย่าหน้างอไล่หนี มีบ่มีก้อยว่า อย่าได้ด่าไล่เขา จักเป๋นเงาตอบใส่หื้อตกหายไปลูน จุ่งทำบุญสร้างก่อ แป๋งขัวต่อและศาลา สร้างมักกาตั้งไต้ขุดบ่อไว้เป๋นสถาน ใจ๋เจยบานบ่ขาด บ่ประมาทฮักษายังศีลห้านานาเป๋นเก๊า ศีล แปดเต้าภาวนา เตี้ยงจักปาหื้อได้สุขโลกใต้เมืองคน สุขเหนือเมืองบนจั๊นฟ้า เมื่อไปนาบ่สงสัยและนา สา สามาวติโย ส่วนว่านางสามาวดีกั๋นไหลนาตีน้ำกว้างบ่มวยม้างมรณา มีเตวดาเป๋นเจ้าต๋ามอยู่เฝ้าฮักษาสองเจ้าบุญนาลูกแม่บ่เว้นเว้ยยามใด นางสายใจ๋นาฏน้อยก็ริร่ำถ้อยนานา นางก็มายกมือ สาขาบไหว้ ยังเตปะไทเตวดา อินทร์พรหมยาพญายมราชและครุฑนาคน้ำต่ำไตร ปรมัยไอสวร ขอจุ่งจวนกั๋นมาจ้วยปกปักฮักษาตั๋วข้าและลูกหล้าบุญมี ขอผานี้โผดไว้ ปะพระตี้ไว้บุญนาแด่เต๊อะ นิฏฐิ ตังขีญา อันเตสนายังกำพร้าสุรินทะกุมารผูกสามต๋อนนึ่ง ก็บังคมสมเร็จเสด็จ กำพร้าสุรินทะกุมาร ลำดับก๋านมาเถิงยังผูกถ้วนตี้สามต๋อนตี้นึ่ง ก็ปงวางไว้เต้าอี้ก่อนเนาะ เนื่องจากเวลาเหลือแถมน้อย เปื้อจะได้แจ้งข่าวสาร งานกิจกรรมกิจก๋านงานบุญต่างๆ หื้อกับญาติโยมตังหลาย ส่วนเนื้อหาสาระ เรื่องราวกำพร้าสุรินทะในต๋อนนี้ตุ๊ลุงก็จะยกยอดไปสรุปบรรยายอภิบายหื้อฟังในวันต่อไปเน่อ เปื้อตี้จะได้ติดปะต่อเรื่องราวเป๋นตี้เข้าใจ๋กั๋น มาเถิงผูกตี้สามแล้วเนาะ วันนี้วันพระวันศีล ก็ขอ แจ้งข่าวสารงานบุญเนาะ กิจกรรม พอดีตุ๊ลุงลืมแว่นต๋า จ๋ำเป๋นได้เขยตั๋วเก่า จะลุกก็ดูกันเลย กิจกรรมของตางคณะสงฆ์จังหวัดเจียงใหม่ ร่วมกับตางกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเจียงใหม่ สภานักธรรมจังหวัดเจียงใหม่ พุทธสมาคม ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเจียงใหม่ สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเจียงใหม่ มูลนิธิพุทธสมาคม ชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ชมรมลูกเสือชาวบ้าน องค์กรต่างๆ ก็ได้ร่วมกันจัดรายการ รถด่วนขบวนพิเศษประจ๋ำปี๋ 2565 เนอะ เออ 69 งงละ ต๋าเริ่มเพี้ยน ประจ๋ำปี๋ 2569 ครั้งนี้เป๋นครั้งตี้สอง เริ่มครั้งตี้หนึ่ง วันนี้ เริ่มครั้งตี้หนึ่ง จอดชานชาลาวัดสันทรายมูล ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทรายเนอะ วันตี้ 6 สิงหาคม วันนี้ รายการรถด่วนขบวนพิเศษ ไปจอดตี้วัดรองเจ้าคณะอำเภอ สันทราย วัดสันทรายน้อยเนอะ ก็เจิญจวนญาติโยมศรัทธา นิมนต์เจ้าคณะพระสังฆาธิการได้ไปร่วมกั๋นตวย รายการรถด่วนขบวนพิเศษ พอดีใค่ไปเป๋นคนขับรถด่วนเนาะ ไปลงสันทรายมูลนี่นะ ปะโธ่ เปิ้นว่าสัน ทรายมูลเงินปอใส่ล้อลากเล่น และส่วนของคณะสงฆ์อำเภอสารภี ก็เดี๋ยววันต่อไป ขอเมตต๋าต้านเจ้าพระครูวิมลภูริพัฒน์เนอะ หลวงพ่อเลขาเจ้าคณะ ถ้าติดต๋ามอยู่ก็หื้อเมตต๋าส่งตารางมาตัง ในเมสเซนเจอร์กำ จะได้เอาแจ้งญาติโยมตังสารภีตวยเนอะ อันนี้ก็นำเรียนแจ้งหื้อทุกท่านเกี่ยวกับกิจการงานของคณะสงฆ์ แล้วก็ยังมีหลายตำบล หลายอำเภอ หลายวัดตี้เปิ้นจัด เพราะว่าวันนี้เป๋นวันพระวันศีล โครงการเผยแผ่ ในช่วงของเข้าพรรษา ส่วนกิจวัตรตี้เป๋นประจ๋ำ กิจกรรมประจ๋ำวันก็ทุกวัดมีก๋านฟังเตสน์ฟังธรรมกั๋นอยู่ ก็เจิญจวนทุกท่านเนอะ ได้ร่วมกิจกรรมงานตวยกั๋น ในส่วนของ ในส่วนของงานวัดวังสิงห์คำเนอะ งานทำบุญครบรอบอายุวัฒนมงคล 63 ปี๋ของตุ๊ลุง ก็ใก้เข้ามา ใก้เข้ามาละ วันนี้วันตี้ 6 ก็เหลือเวลาแถมบ่กี่วันเนอะ น้อมเอิญเจิญจวน เอฟซี ญาติธรรม ได้มาร่วม เป๋นวันรวมญาติ เอฟซี แฟนรายก๋านกั๋นเนอะ เป๋นประจ๋ำกู้ปี๋กู้ปี๋ แล้วแต่ว่าจะนักจะน้อยนั้นก็แล้วแต่เวล่ำเวลา ในปี๋นี้ก็ตรงกับวันศุกร์ตี้ 21 เดือนสิงหาคมตี้จะเถิงนี้เนอะ เจิญจวนทุกท่านได้มาร่วม สืบโหราชะต๋า เสริมบารมี ต่อเติมเสริมบุญร่วมกั๋น แล้วก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับญาติโยมผู้มีคุณูปการ หรือว่าผู้ตี้เมตต๋าธรรมต่อตุ๊ลุงอี้เนาะ สงเคราะห์อนุเคราะห์จ้วยเป๋นแบ่งเบาภาระในก๋านทำบุญสุนตาน ขอบคุณกับโยมเจ๊ดวงทิพย์ เปล่งแก้ว โยมเจ๊ดวงทิพย์ เปล่งแก้ว เจ้าของปั๊มน้ำมัน หรือว่าเจ้าของบริษัทในเครือข่ายทวีทรัพย์ บ้านน้ำโท้ง โยมเจ๊ดวงทิพย์ได้ปวารณา เป๋นเจ้าภาพสังฆตานหนึ่งชุด 2,500 บาท และจะได้นำโฮงตาน ในนามของเปิ้น ในนามของเจ๊ดวงทิพย์และครอบครัว มาตั้งโฮงตานแถมหนึ่งโรง โฮงตาน บ่ว่าจะเป๋นข้าวน้ำโภชนะอาหารเนาะ ซึ่งโยมเจ๊ดวงทิพย์ก็อุปถัมภ์อุปถากวัดวาอารามก็หลายตี้หลายแห่ง หนึ่งในนี้ ในนั้นก็คือวัดวังสิงห์คำ กู้งานเปิ้นก็จะมาฮ่วมกิ๋นฮ่วมตาน ก็ขอขอบคุณเนาะ กับโยมเจ๊ดวงทิพย์ เปล่งแก้วตวย แล้วก็ขอบคุณ อนุโมทนาบุญกับโยมป้อจันทิพย์ โยมแม่ลำดวน กันทวงศ์ พร้อมลูกหลานศรัทธาวัดวังสิงห์คำเฮานี้ นี่ก็ร่วมบริจาคถวายตานต้นเงินหนึ่งต้น 1,000 บาท แต่ว่าเป๋นวันครบรอบวันเกิดของเปิ้น ก็ได้นำมาถวายและ ได้ฮับไว้เป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณกับปี้หนานปิง เปิ้นมีร้านอะหยังก็ข้าวหมูกรอบตี้อร่อย แต่ว่าเปิ้นมาทำบุญวันเกิดลูกสาว ก็ได้แจ้งความจำนงว่าขอร่วมเป๋นเจ้าภาพถวายตานต้นเงินหนึ่งต้น 1,000 บาท ก็จะนำข้าวกล่องหมูกรอบอีกอะ แถม 109 กล่อง น้ำดื่มแถม 109 ขวด มาร่วมโมทนาบุญตวย ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญเนาะ ขอบคุณโยมแม่ศรีนวล รันจวน เอฟซี แฟนพันธุ์แท้ ร่วมบริจาค แต่ว่าเปิ้นแจ้งเข้ามาขอร่วมบริจาค 300 บาท ก็ขอบคุณเนาะ และตี้สำคัญขอบคุณในเมตตาบารมีธรรม บารมีของโยมป้อเลี้ยงธนวัฒน์ โยมแม่เลี้ยงทัดพิชา สุสิงห์คำ ร่วมถวายเป๋นเจ้าภาพต้นมหาทานบารมี หนึ่งต้น 100,000 บาท เปื้อใจ๊จ่ายในกิจกรรมกิจก๋านงานนี้ แล้วก็เป๋นก๋องทุนนิธิวิสิฐศีลาภรณ์ต่อไป ถ้ามันมีใจ๊จ่ายแล้วมันปอมีเหลือ เอาเป๋นก๋องทุนพัฒนา ต๋ามตี้ตุ๊เจ้าหันสมควร นี่ก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับ ทุกๆ ท่านเนาะ บ่ได้บังคับกฎเก๋ณฑ์หยังเนาะ อย่างตี้ได้ย้ำได้เตื๋อนเสมอ งานบุญตุ๊ลุงงานวัดวังสิงห์คำ บ่ได้มีก๋านกฎเก๋ณฑ์บังคับ ก็บอกบุญไป เพราะเฮาร่วมบุญกั๋น ทำบุญร่วมจ้าด ตักบาตรร่วมขัน อยู่ตี้ไหนมันตึงได้ตานฮ้อมกั๋น ถ้ามันบ่เกยทำบุญตักบาตร ร่วมจ้าดร่วมขันกั๋น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินอย่างนั้นน่ะ มันบ่มีใจ๋เนาะ แต่ว่าถ้าเฮาได้สร้างบุญตวยกั๋นมา ได้ยินปุ๊บมันก็ตึงมีปีติ อยากจะให้จะฮอมจะฮ่วม งานนี้เป๋นงานส่วนตัว ก็สามารถตี้จะอู้นักนะ ไปขอใผ เปิ้นก็จะว่า หื้อ แล้วแต่เปิ้นจะเมตต๋า อย่างตุ๊ลุงบอก แม้แต่อู้กับป้อออกแม่ออกศรัทธาวัดวังสิงห์คำก๋างวิหารนี่ ก็แล้วแต่จะทรงโปรด แล้วแต่จะเมตต๋า จะนักจะน้อยจะใดก็ต๋ามฐานะกั๋นไป บ่ได้บังคับ นี่ก็ยกมือสิบนิ้ว ตั้งหว่างกิ้วเกศา โมทนาสาธุ ก็เป๋นบุญเป๋นกุศลร่วมกั๋นเนาะ 21 สิงหา นำปากั๋นเข้าวังเนาะ ร่วมงานทำบุญครบรอบ 63 ปี๋ ครบรอบอายุวัฒนมงคลตุ๊ลุงในวังเนาะ ก็ขอเจิญจวนตวย เข้าสู่โหมดต๊ายรายก๋านวันนี้ ใผจะอู้จะเอ่ยตางบ้าน ตางวิทยุ ตี้ฟังอยู่ ก็โทรศัพท์เข้ามาร่วมได้เนาะ ส่วนตางเฟซก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะไปตั๊กตาย ไปคอมเมนต์ ปี้หมอก็ดีเนาะ ปี้หมอมัทนาก็ดี ใผก็ดีตี้เข้ามานี่ ใผจะร่วมเป๋นเจ้าภาพก็ เจริญปอนเจิญ อะหยังเนี่ย ปี๋นี้ หัวหน้าหนึ่งเปิ้นไหว้ดาตั๋วมันนิ่ว เดี๋ยวตุ๊ลุงจะคอมเมนต์ตอบ อะหยัง วันนี้ มาแต๊แน่ครับ มาแต๊เน่อครับ อะหยังม้วนเด้อ เดี๋ยวก็ไปอ่อน มันอ่านบ่ชัด สูมาอภัยตวย ปี้หมอมัทนา แล้วก็มีใผ โยมชนจันทร์ทุกท่านเนาะ ตี้เป๋นเอฟซี หน้าจอเฟซบุ๊กนะ มาร่วมกิ๋นบุญตานตวยกั๋น จะมีต้นใหญ่ต้นน้อย จะมีโฮงตานน้ำดื่มอาหารมาก็โมทนาสาธุตวย เอาตางบ้านตางจอง ใผจะอู้จะเอ่ยตวยก็โทรเข้ามาเน่อ ตุ๊ลุงเปิดหรือยังโทรศัพท์ เออ เปิดแล้วเหรอ 0817836540 0817836540 เออ ขอบคุณกับด็อกเตอร์อินสม เตปิน พิทยาจารย์ ปู่จ๋ารย์เสียงทอง ก็ร่วมปวารณาเป๋นเจ้าภาพถวายตานต้นทอง มีต้นเงิน ต้นทอง ต้นเพชรเนาะ ดอก ต้นเงิน ต้นทอง ต้นเพชร ต้นมหาบารมี ปี้หนานด็อกเตอร์อินสมเป๋นเจ้าภาพต้นทองหนึ่งต้น เป๋นปัจจัย 5,000 บาทเน่อ อนุโมทนาขอบคุณตวย จุมาเน่อ อากาศมันเปลี่ยน บึดก็ครึ้มฝน บึดก็แดดออก เริ่มเป๋นหวัดเป๋นหยังกั๋น มีก็เอ่ยตังบ้านตังจอง ขอสักสายสองสาย ถ้ามีก็โทรเข้ามา ไม่โทรก็แล้วไป ไม่ได้บังคับ ถ้าตุ๊ลุงหายก็อย่าไปโทรตวยหาเน่อ ก่ำลังมาปะม่วนๆ นะ ขอก๋ำลังใจ๋ ถ้าหายไปก็เดี๋ยวเนาะ โทรหาละ ตุ๊ลุงไปไหน บ่สบายกา เป๋นหยังกา มาจัดรายก๋าน ยัง ฉันยังไม่ตาย ว่า ยังอยู่ แต่ภารกิจมีนัก ต๋อนนี้ช่วงนี้ช่วงก๋างพรรษา ภารกิจต่างๆ ก็ลดลงไปพ่อง ก็เตรียมงานของตุ๊ลุงเนี่ย แหม 10 กว่าวันไปหน้านี่ ต้องเตรียมเองทำเอง เฮาจะไปไหว้ไปวานไปขอเปิ้นขอโน่นขอนี่ เดี๋ยวเปิ้นก็จะว่าหาเฮา เออ มันใค่จัดใหญ่ มันใค่ได้หน้า มันใค่งามต๋า จัดจะได้บ่เตื้อ ก็ทำไปต๋ามก๋ำลัง ส่วนลูกศิษย์ลูกหาตางวัดตางวาเปิ้นก็มาจ้วย แต่วานี่ก็ กองงานมีต้านตุ๊ปี้จ๊อบ ต้านเจ้ายศพล ปุ้น จากไอ้สันป่าตอง แล้วก็ต้านพระครู สมุห์ธวัชชัย หรือตุ๊ปี้บิน วัดต้นงิ้ว ก็มาจ้วยเอกสารต่างๆ ก็เกือบจะแล้วละ จ้วยไป ก้อยทำไป ในส่วนของสถานที่ก็เริ่มทำกั๋นไป ก็หัวหน้าหนึ่งคงจะต้องรับภาระแหมนักอยู่เน่อ พร้อมกับ ตางเจ้าหน้าที่ ตางเทศบาลด้วย มีแล้วเนาะ ตั๊กปิ้ง วินบอย เอาละ ก็เดี๋ยวก็จะต้องปฏิบัติศาสนกิจ วันพระวันศีลตวย ก็ขอนำรายก๋านจากทุกท่านไปก่อน ปะกั๋นใหม่ในวันต่อไปเน่อ วันนี้ก็ขออาราธนา เอาคุณของพระรัตนตรัยแก้วเจ้าตังสามประก๋าน อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ได้มาอภิบาลปกปักฮักษา ยังป้อออกแม่ออกศรัทธา นาบุญตลอดจ๋นป้อแม่ครูบาอาจ๋ารย์ต้านเจ้า จุ๊ต๋นจุ๊องค์เน่อ อยู่ ดีมีสุขเหมือนกั๋นทุกท่านทุกคน เดินต๋าเดินตางไปแห่งหนต๋ำบลใด ก็ขอหื้อได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเภทภัย หิปันมาหาปันได้ ปรารถนาอันใดสมความปรารถนาเหมือนกั๋นจุ๊ต๋นจุ๊องค์ จุ๊ผู้จุ๊คนเน่อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง